Manan xawe betan chaxo iní. Wetsa netebaonronki iká iki, chaxo betan manan xawe nokoanani. Ja nokoananxonki iká iki, yoyo ibekoni. Jatianronki chaxonki aká iki ja manan xawe, jawen ishto tanakaskin yoikin, ishto ninkakaatai iketian. Jatianronki chaxon aká iki: ¿Ikonki mia ishto yoikanai, chaikoní? Min ishto ea tanamata, akin aká iki. Jatianronki manan xawen aká iki: Ikonrake, chaikoní, akin aká iki. Jaskáaxonki aká iki manan xawen jawen kaibobo tsinkikin. Tsinkixon jato esea iki: Non chaxo paraanan pini retemanon, bai kexa joyókanwe, ochóchaashamanbo. Mato saí aká kewinox ikanwe, akin. Jato yoikin senenhataanan, manan xawe kaa iki. Kaxonronki aká iki: Tananon ita, chaikoní, akin. Jaskataxonki kaa iki, chaxo ishtoi peokooti. Moa ochó kaxonki aká iki chaxonki: Chaikoní, akin saí akin. Akáronki aká iki kewinkin, ninkataronki iká iki, ja ochómashoko. Ja ninkátaananki karibaa iki ishtoi. Moa ochó kaxon saí aribaa iki. Akáronki iká iki, ja ochómashoko saí iribai. Ja ninkátaananki chaxo yoyo iká iki: Potatimabires en chaikoní manan xawe iki. Jaskatax kaaxki ian kexa nokota iki. Nokóxon piniaxonbi onpax xeax, chaxo mawata iki. Jaskáakin paranxon, manan xawen chaxo piní retemaa iki. Nato imaa riki José Muñoz Rengifonin wishaa, Kako joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai, jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Tsoa rabéki nokoanana iki? ¿Chaxonki manan xawe jaweiraki aká iki? ¿Tsoaboki iká iki ochóma ochómabo tipi tipibaina? ¿Tsoaki piniaxonbi onpax xeax mawata iki?